Leyemos chuntos? Mila va t'a escuela. Dau que Mila ha feito 3 anyez, maitín irá ta la escuela por primera vegada. Os pais de Mila en son tan contentos que l'han comprato una cartera nueva. Os pais de Mila son de Bulgaria, que ye un país muito, muito leixano, an toda la chent fabla en bulgaro e no pas en aragonés. Mila tien muitas ganas d'ir t'a escuela y de fer-ie nuevos amigos, tal como dicen os suyos pais. Hue ye o gran diya. Mila se devanta muito luego e l'han meso un lacet en a capeza. Pai l'ha acompanyata t'a escuela.